مردی ایلعازر نام مریض بو. اون از مردومأنٚ بیت‌عنیا بو، دهی کی مریم و اونٚ خواخور مارتا اویه‌شین بید. مریم او زنی بو کی عیسی پایأنَ معطر بوکوده و خو گیسٚ امرأ اونَ خوشکَ کوده. اونٚ برأر ایلعازر مریضَ بوسته‌بو. پس ایلعازرٚ خواخورأن عیسی‌ره پیغام بدییدی و بوگفتیدی: ای سرور، تی دوستٚ عزیز مریضه. عیسی وختی ا خبرَ بیشنوسته، بوگفته: ا مریضی مرگٚ امرأ به آخر نرسه، بلکی خودا جلالٚ وستیه، تا خودا پسر توسطٚ اونٚ مریضی جلال پیدا بوکونه. عیسی مارتا و اونٚ خواخور و ایلعازرَ دوست دأشتی. پس وختی بیشنوسته کی ایلعازر مریضه، 2 روزٚ دیگرم در جایی کی ایسه‌بو، بیسه. بعد از اون خو شاگردأنَ بوگفته: بأیید بازم به یهودیه بیشیم. اونٚ شاگردأن بوگفتیدی: اوستاد، چند روزٚ پیش بو کی یهودیأن خوأستیدی تره سنگسارَ کونید. تو بازم خوأیی اویه بیشی؟ عیسی جواب بده: مگر هر روز 12 ساعت نییه؟ اونی کی در روز راه شه لغزش نوخوره، چونکی نورٚ ا دونیایَ دینه. اما اونی کی در شب راه شه لغزش خوره، چونکی نوری نأره. بعد از ا حرفأن اوشأنَ بوگفته: امی رفیق ایلعازر خوفته، اما شوئون درم تا اونَ بیدارَ کونم. پس شاگردأن اونَ بوگفتیدی: ای سرور، اگر خوفته، خوره خوره خب به. اما عیسی از اونٚ مرگ حرف زه‌یی، در حالی کی اونٚ شاگردأن فکر کودیدی کی گه اون خوفته. او وخت عیسی آشکارا اوشأنَ بوگفته: ایلعازر بمرده. شیمی وستی خوشحالم کی اویه نیسه‌بوم تا ایمأن بأورید، اما الأن اونٚ ورجه بیشیم. پس توما کی به دوقولو معروف بو، شاگردأنَ بوگفته: بأیید امأنم بیشیم و اونٚ امرأ بیمیریم. وختی عیسی اویه فأرسه، بفهمسته کی 4 روزه ایلعازرَ قبرٚ میأن بنهییدی. بیت‌عنیا حدوداً 3 کیلومتر اورشلیمٚ امرأ فاصله دأشتی. یهودیأنٚ زیادی مریم و مارتا ورجه بمو بید تا اوشأنَ بخاطرٚ مرگٚ ایلعازر تسلی بدید. پس وختی مارتا بیشنوسته کی عیسی اویه امون دره، اونٚ استقبال بوشو، اما مریم خانه میأن بیسه. مارتا عیسایَ بوگفته: ای سرور، اگر ایه بیسه‌بی می برأر نمردی، اما دأنم کی الأن اگر هر چی از خودا بخوأیی تره فده. عیسی اونَ بوگفته: تی برأر زنده به. مارتا اونَ بوگفته: دأنم کی در روزٚ قیامت زنده به. عیسی بوگفته: قیامت و حیات من ایسم. اونی کی مره ایمأن بأوره، حتی اگر بیمیره، بازم زنده به. و هر کی زنده‌یه و مره ایمأن دأره، یقیناً تا ابد نیمیره. آیا انَ باور کونی؟ مارتا بوگفته: بله، ای سرور، من ایمأن دأرم کی تو ایسی مسیح، خودا پسر، اونی کی بأید به جهان بمو بی. انَ بوگفته و بوشو خو خواخور مریمَ دوخوأده و خلوتی اونَ بوگفته: اوستاد ایه ایسه و تره دوخوأنه. مریم وختی انَ بیشنوسته، بدونٚ معطلی ویریشته و اونٚ ورجه بوشو. عیسی هنوز واردٚ دهکده نوبوسته‌بو، بلکی جایی ایسه‌بو کی مارتا اونَ ملاقات بوکوده‌بو. یهودیأنی کی مریمٚ امرأ خانه میأن ایسه‌بید و اونَ تسلی دییدی، وختی بیده‌ییدی کی مریم عجله امرأ ویریشته و بیرون بوشو، اونٚ دونبالسر بوشوییدی. فکر کودیدی کی قبرٚ سر شوئون دره تا اویه گریه و زاری بوکونه. وختی مریم اویه فأرسه کی عیسی ایسه‌بو، اونَ بیده و اونٚ پا زیر بکفته و بوگفته: ای سرور، اگر ایه بیسه‌بی، می برأر نمردی. وختی عیسی گریه و زاریٚ مریم و یهودیأنی کی اونٚ امرأ همرأه بید بیده، اونٚ روح آشفته و سخت منقلبَ بوسته. وورسه: اونَ کویه بنه‌ییدی؟ بوگفتید: ای سرور، بیا و بیدین. عیسی گریه بوکوده. پس یهودیأن بوگفتیدی: بیدینید چقدر اونَ دوست دأشتی. اما بعضیان بوگفتیدی: آیا کسی کی او مردٚ کورٚ چشمأن بینا بوکوده، نتأنستی ایلعازرٚ مرگٚ جلوی بیگیره؟ بعد از اون، عیسی در حالی کی باز آشفته بو، قبرٚ سر بمو. قبر غاری بو کی اونٚ دهانه رو سنگی بنه بید. بفرمأسته: سنگَ اوسنید. مارتا، میتٚ خواخور، بوگفته: ای سرور، الأن د بویٚ بد دهه، چونکی 4 روز بوگوذشته. عیسی اونَ بوگفته: مگر تره نوگفتم کی اگر ایمأن بأوری، خودا جلالَ دینی؟ پس سنگَ اوسدیدی. او وخت عیسی آسمأنَ نیگاه بوکوده و بوگفته: پئر، تره شکر کونم کی مره بیشنوستی. من دأنستیم کی همیشه مره ایشنوی، اما انَ کسأنی وستی بوگفتم کی در ایه ایسه‌ییدی، تا ایمأن بأورید کی تو مره اوسه کودی. انَ بوگفته و بعد از ان صدایٚ بلندٚ امرأ دوخوأده: ایلعازر، بیرون بیأ! پس او میت کی اونٚ دس و پایَ کفنٚ امرأ دوسته بید و اونٚ صورتَ ایتأ دسمالٚ امرأ بپوشأنه بید، بیرون بمو. عیسی اوشأنَ بوگفته: اونَ باز کونید و الید بشه. پس خیلی از یهودیأنی کی به دئنٚ مریم بمو بید و عیسی کارَ بیده بید، اونَ ایمأن بأوردیدی. اما بعضیأن بوشوییدی فریسیأنٚ ورجه و اوشأنَ از اونچی کی عیسی بوکوده‌بو خبر بدییدی. پس سرأنٚ کاهنأن و فریسیأن بینیشتیدی و مشورت بوکودیدی، بوگفتیدی: چی بوکونیم؟ ا مرد معجزاتٚ زیادی ظاهرَ کونه. اگر وئلیم اون هوطو پیش بشه، همه به اون ایمأن اوریدی و رومیأن اییدی و ا مکان و ا قومَ از امی دس بیرون اوریدی. اما ایتأ از اوشأن کی اونٚ نام قیافا و در او سال کاهنٚ اعظم بو، دیگرأنَ بوگفته: شومأن هیچی نأنیدی. فکر نوکونیدی صلاح انه کی ای نفر قومٚ وستی بیمیره تا انکی تومامٚ مردوم نابودَ بید؟ اما ا حرف از خودش نوبو، بلکی چون در او سال اون کاهنٚ اعظم بو، اطو نبوت بوکوده کی عیسی قومٚ وستی میره. نه تنها قومٚ وستی، بلکی برای جمع کودن و ایتأ بوستنٚ خودا زکأن کی پراکنده‌ییدی. بعد از او روز اونٚ قتلٚ توطئه دیچه‌ییدی. از اون به بعد عیسی آشکارا د یهودیأنٚ میأن رفت و آمد نوکودی، بلکی به شهری کی اونٚ نام افرایم بو، در ناحیه‌یی نزدیکٚ بیابان بوشو و خو شاگردأنٚ امرأ اویه بیسه. وختی یهودیأنٚ عیدٚ پسخ نزدیک بوسته، عده‌یٚ زیادی از جاهایٚ مختلف به اورشلیم بوشوییدی تا رسمٚ تطهیر کودنٚ قبل از پسخ بجا بأورید. اوشأن به دونبالٚ عیسی بید، وختی معبدٚ صحنٚ میأن ایسه‌بید. همدیگرَ گفتیدی: چی فکر کونیدی؟ آیا اصلاً عیدٚره نأیه؟ اما سرأنٚ کاهنأن و فریسیأن دستور بده‌بید کی هر وخت کسی بدأنه عیسی کویه ایسه، خبر بده تا اونَ دستگیر بوکونید.